Seselwa, leve, koze, fer tande nou lavwa. Dir zot, rann nou nou pei. Bonzour tou dimoun, byenveni dan nou progranm Annou Koze. Ozordi avek nou, nou annan Msye Godfra Hermitte. Bonzour, Msye Hermitte. Bonzour, Florine. Msye Hermitte i en reprezantan parti politik LDS e i pe reprezant sa parti dan distrik Port Glaud. Godfra i ex-asistan Commissioner of Police e i annan 32an leksperyans dan son travay. Ou kapab dir nou, Godfra, ki mannyer ou'n aret travay e ki si sa ki ou kapab fer konman reprezantan pour LDS? Well, ok, mon'n aret travay lo en serten sitiasyon ki ti arive le 29 Zanvye 2016, kot mon ti ganny apele par Minis Bastienne, e ti en zour Vandredi, e dan way ki i ti mete, i ti donn mwan en direktiv pour vin travay dan son biro konman son konseye personnel e pour raport direkteman avek li. E i ti oule ki mon donn en desizyon. Mon ti dir li non, mon bezwen pans lo la, e i ti dir mwan ki Lendi fodre mon raport dan lofis pour travay. So apre ki mon'n pans lo la, mon ti go back kot li son next week, e mon ti dir li pourdir mon pe decline pour mwan pran sa pozisyon, e mon ti donn li bann rezon akoz ki mon ti pe fer sa desizyon. Byensir, i pa ti tro, tro happy about it. E apre sa, plizyer bann lezot keksoz in deroule ziska finalman, le 21 Mars, mon ti kit lafors lapolis. E sa mon pou koz apre dan en lot progranm ki mon prezant avek pep Seselwa. Me mon karyer pandan 32an, mon'n pas lo diferan nivo. Mon'n en dimoun ki'n travay konman en polisye normal, vedir you walk the street, parey nou dir. E apre mon'n ganny bann loportinite pour mwan ansarz kordgard, ansarz rezyon. Mon'n devlope dan mon karyer ki mon'n travay dan CID laplipar mon letan, mon kapab dir de tyer mon letan mon'n dan CID. Mon'n annan responsabilite lo nivo loperasyon lapolis, mon ansarz operasyon lapolis, mon ansarz lakademi lapolis. Mon'n osi, tou dernyerman, avan ki mon ti ganny sa apwentman konman Asistan Komisyoner, mon ti en Assistant Chief Executive to the Commissioner, mon ti parey en Depite Komisyoner. So mon leksperyans in vreman vas ziska ler mon ti ganny sa lapwentman ki mon'n fer plizoumwen en mwan dan sa pozisyon, e mon ti ansarz sa konponan pour support services. Support services vedir mon ansarz the administration, human resource, finance, transport, IT, all these things, i tonm anba la. E dan mon vas travay ki mon'n fer, i annan bokou bann keksoz ki, ou konnen, ler ou gad, ou parey en jack of all trade osi. So, annan en kantite leksperyans ki ou'n akimile pandan tou sa bann letan, e ki pour mwan, travay avek kominote i vin parey en hobby pour mwan. E mon pa trouv okenn difikilte ki ozordi zour, avek sa responsabilite ki mon'n pran konman reprezantan dan distrik Port Glaud, ki mon kapab travay dan kominote, travay avek dimoun, akoz mon en people oriented person. E mon kapab asiste dimoun dan en kantite bann domenn atraver mon leksperyans dan lapolis. Me avan lapolis osi, sa i bon ki mon fer sorti osi, ki mon'n osi travay konman avek lazenes, dan Young Pioneers, e apre osi mon ti fer 2an konman en animater NYS. So mon travay avek zenn, e tousala i konble mon leksperyans, mon bann konesans ki mon annan, ki mon kapab partaz avek mon kominote. Ok, ou leksperyans i vast, parey ou'n donnen, e vreman ou pou en asset pour LDS Port Glaud, e pour kominote osi, parey ou'n dir. Prezan, konman en reprezantan li menm, apar tou leksperyans ki ou annan, ki si sa ki ou ti a kontan ofer dimoun Port Glaud ki diferan, akoz deza, konman en distrik dan Port Glaud, in toultan en distrik ki, si nou pe get li lo kote politik, in Lepep. Ki mannyer ou konman en lot parti politik, ou pe reprezant en lot parti politik, ki sa ki ou kapab donnen diferan avek tou sa ki dimoun in eksperyanse avan? Kwa ki ou kapab anmennen diferan? Ou konnen, si mon go back en pti pe, Flory, si mon get en pti pe dan moman letan lazenes, bann keksoz ki ti annan dan distrik Port Glaud. Pourtan sa letan, okenn bann distrik pa ti ankor vreman devlope lo sa nivo ki'n arive ozordi. E ozordi, ler mon get Port Glaud, par egzanp, in respect of lazenes, napa nanryen pour lazenes dan Port Glaud. Ou konpran mwan? E nou pe war prezan kantite nou bann dimoun, parey lezot distrik, zot pe tonm dan lalkol, zot pe tonm osi dan drog. E mwan, enn mon bann travay ki mon le fer e ki pe ganny demande par bann zenn Port Glaud ozordi, ler mon pe pas kot zot konman reprezantan, se zisteman pour pran ka avek sa lazenes. So mon anvi anmenn bann progranm, par egzanp, bann progranm kreativite, ki a fer zot vini, vin dan en landrwa, e annan serten keksoz pour zot fer, lwazir, rekreasyon, olye ale dan lalkol oubyen al dan drog, oubyen reste dan nanryen fer. Me selman lo lot kote osi, apard annan rekreasyon, osi ou bezwen annan ledikasyon. Par egzanp, ler ou get bann manmay ki dan, bann zenn ki dan drog, parey nou dir, nou lafors ozordi, napa personn ki pe ed zot, sa bann dimoun. Zot zis pe kontinyen ladan, kontinyen ladan. Me mwan dan mon travay, par egzanp, dan lapolis, enn bann moman ki mon ti annan, se ki mon ti ansarz pour sa progranm pour fer bann manmay al Coëtivy. So, i annan en kantite bann dimoun ki mon'n koz avek ki'n vini, e i annan volonterman bann adik ki'n vini, e mon'n ed zot pour kapab process zot, pour zot kapab al Coëtivy. So, mon annan osi leksperyans ladan ki mon pou servi, e mon deza pe koz ek sa bann manmay pour ed zot kapab sorti dan sa area drog. Me apre osi, par egzanp, ou get internet, internet kafe ki nou ouver dan enn de bann distrik. Me tou sa la i pa fonksyonnen Port Glaud. So, bann zenn napa nanryen pour zot fer. Anyway, apard bann zenn, lazenes, i annan en kantite lezot keksoz osi pour fer Port Glaud. Ler mwan konman reprezantan mon pe pase, mon pe vwar kantite issues ki annan, parey bann issues lakaz. I masiv bann issues lakaz, issues later. OK? I annan kantite dimoun ki pe rod later pour zot kapab konmans debrouye, form zot fanmir, rod zot lakour, me zot pa pe ganny sa bann loportinite. I annan osi bann sitiasyon ki zot pe dir ou poudir, akoz ou pa siport Parti Lepep, alor sa ek nou pa ek nou i pe marse la, e zot vwar bann difikilte. Kominote peser. Me napa nanryen pour kominote peser Port Glaud. Ou konnen, Port Glaud i en landrwa ki annan peser, me zot napa bann fasilite pour kapab asiste zot. So, la mon'n mansyonn enn de, me i annan lezot ankor bann areas ki mwan mon pe vwar i neseser. E ler mon pe get Port Glaud, parey mon'n dir, mon pa war bann plan an plas pour fer sa bann keksoz arive. Kekfwa nou pe esey focus zis bann keksoz labitid, me mon le fer en diferans e anmenn bann nouvo keksoz ki pa egziste, ki ti egziste dan mon letan pour mwan, me ki pa egziste ozordi zour, pour fer sa diferans. OK, la ou'n koz spesifikman lo Port Glaud, me selman nou vwar ki, konman en reprezantan LDS dan sa prosen eleksyon, i pou vin en eleksyon lo kote Lasanble Nasyonal, alor nou pe koz li, ou kapab fer en diferans o nivo nasyonal. E sa bann keksoz ki ou'n mansyonnen, i korek pour bokou distrik. En kantite distrik napa en plan devlopman, e savedir la ki ou pe mansyonnen, i osi pou aplikab pour tou bann lezot distrik lo Mahe, ki LDS i kapab anmenn en plan pour tou bann lezot distrik osi. Well, egzakteman. Ler mon'n mansyonn bann problenm, mon'n dir osi poudir bann problenm i relye avek bann lezot distrik osi. Konnen, parey mon leksperyans dan lapolis, ou konn tou en pe bann issues ki pase dan tou bann lezot distrik. Menm Praslin, La Digue, kot mon'n travay, ou'n vwar en kantite sa bann keksoz. So, la konman reprezantan dan LDS, mon pe anmas bokou sa bann lenformasyon ankor, ki pou build mon repertwar, bann issues ki annan, ki nou ava konble li dan progranm distrik li menm li, me osi lo en pli gran lanpler, lo progranm nasyonal LDS. E byensir, parey ou'n dir, si demen i arive ki la nou pe fer travay preparatwar, e demen mon ganny selekte konman sa kandida, mon stand, mon win election, so konman en political party, nou pou annan en gro responsabilite pour fer sir ki sa bann progranm ki nou pe koz lo la, ki nou pe ofer dimoun dan nou kanpanny, nou pou osi kapab fer li vin realite. OK, mersi pour eksplik sa en pe pli kler. Prezan, en lot keksoz, since ki ou ti en dimoun ki ti dan lapolis, enn bann keksoz ki'n mark dimoun, i sa lokazyon lannen pase kot en koksis ti ganny trouve kot H Hotel. E sa lo kote lanpler nasyonal, dimoun ti demann en kantite kestyon. Deza sa lensidan ti annan en kantite kontrovers, nou pa ti kapab, nou vwar ziska prezan sa koksis napa idantifikasyon. E i pran en kantite letan avan ki nou'n ganny okenn lenformasyon lo la, e vreman sa lenformasyon li menm i limite. Kisisa ki ou kapab dir nou lo sa koksis, akoz sa ti pandan lepok ou ti travay avek lapolis? OK. Wi. E mon konnen en pe sa sitiasyon zafer koksis, me selman mon bezwen met li kler pour dir, mwan, mon annan en high position dan lapolis, e mon entegrite vreman en keksoz enportan pour mwan, e mon pa pou kapab devwal bann keksoz pertinan an relasyon avek sa. Selman en keksoz ki mon kapab dir, OK? Mon krwar se management lapolis li menm, li mannyer in manage son PR, ki'n kree bokou dout dan lespri dimoun. En fakter prensipal, se letan. OK? Letan ki'n ganny pran pour zot donn sa bann lenformasyon, analiz ki ti ganny fer Moris, dan laboratwar, in fer dimoun annan en kantite dout, e lafason ki sa in ganny prezante. OK? Mwan, mon'n deza fer en case koumsa, pour en madanm Sid Koreen. E ti pran nou zis 3 semenn, annefe, pour Sid Kore fer sa analiz e donn nou rezilta ki ti konfirmen pour dir sa koksis ki nou ti anmase dan lanmer, i menm li pour sa dimoun ki ti'n perdi. So mon pa vwar akoz ki dan sa ka la, nou'n bezwen pran 6 mwan pour nou kapab ganny rezilta e donn sa lenformasyon. Nou ti'n kapab petet, si dizon Moris ti pe tarde, en legzanp, nou ti'n kapab petet opt pour swazir en lot landrwa pour kapab fer sa analiz pli vit e fer ki dimoun i ganny sa lenformasyon e zot klersi dan zot lespri, zot konnen egzakteman ki direksyon pe ale, me lapolis osi i stand clear vizavi bann dimoun. Konpran mwan? In a way, mon krwar petet sa lenformasyon i tend pour en pti pe intentionally ganny garde la. OK? Me mwan ki mon kapab dir dan sa kote, se ki mon krwar i enportan ki fanmir, par egzanp, OK? Fanmir ki'n vin devan, si mon rapel byen, annan trwa sample ki ti ganny donnen. Mon krwar zot kontinyen diskit avek lotorite, diskit avek lapolis pour sey pouse, OK, ki petet en dezyenm, OK, en dezyenm analiz i ganny fer lo la. E sa dezyenm analiz ki ganny fer, nou fer li dan en fason ki transparan, OK? Si toultan lapolis pe hold sa, dimoun i krwar pour dir lapolis pe gard lenformasyon. So why not petet parey nou fer bann independent inquiry, annan en independent group ki ava pran sa investigation, i a pran sa bann sample ki annan, i a reanvoy dan en lot landrwa, e ki nou kapab ganny en rezilta ki la tou dimoun i a dir, be OK, sa rezilta i transparan, tou keksoz i kler. Either i vin en rezilta pozitiv, oubyen either i vin en rezilta ki dir pour dir, be sa trwa sample pa match DNA ki annan avek sa skull. Me selman nou pa devret fini la. Konman en lorganizasyon lapolis, nou annan en devwar nou. Akoz sa skull si laba, i annan en keksoz ki'n arive, i pe konsern en lanmor la. So lapolis i annan en devwar osi pour et tre transparan, pour anmenn laverite kot dimoun. E nou devret fer tou, petet al refer bann resers ankor, vwar bann lezot dimoun ki nou konnen, i devret annan lo rikord, bann dimoun ki'n perdi en fason ou en lot. E rod zot bann fanmir, anmenn zot devan, e zot osi ava donn sample, koumsa nou ava annan en gran pli varyete, e ava pli fasil petet pour nou kapab achieve laverite e idantifye sa koksis. Then everybody will have closure. Godfra, la zis deza mannyer ou'n eksplik sa sitiasyon avek lo kote akse avek lenformasyon, apre lo mannyer pou nou prezante ki sa sitiasyon i devret ganny adrese, i donn nou lespwar ki si nou kapab sanze sa sistenm ki nou ladan, definitivman keksoz pou mars diferaman, i pa pou mars parey i pe marse pour lemoman. Definitivman. Si mon ti ganny en sans pour vin komisyoner lapolis, mon ti pou fer li parey mon pe dir ou, kot bann keksoz i vin kler avek transparan. Akoz nou annan en devwar vizavi piblik pour nou donn zot laverite. Be nou ava remersye ou deza pour tou sa bann lenformasyon ki ou'n donn nou e lespwar ki ou donn dimoun ki keksoz i kapab sanze. E fotespere nou kapab war ou dan en lot progranm pour eksplik nou plis detay ou ka personnel ki'n arive pour nou kapab byen konpran ki pe pase dan nou pei. Mersi Godfra. Keksoz pou sanze. Mwan mon konvenki, mon vreman hopeful. E mwan mon ti a kontan remersye ou, Flory, pour envit mwan. E mon pou kontinyen koze. Mersi. Mersi. Seselwa, leve, koze, fer tande nou lavwa.